Иқәынхо ажәларгьы аџьабаа ӷәӷәа анырбо Аԥсны аиааира агандаз ҳәа, усҟан шәара шәџьабаа еиҳагьы иӷәӷәоуп, ихьанҭоуп. Избанзар, иахьа ареспублика Аԥсны агәаҟра иҭагылоуп. Аԥсуа радио апериодикатә кьыԥхь инашьҭаргыланы аԥсуаа рзы аамҭа цәгьақәа раан ажәлар еидызкылаз мчык аҳасабала ицәырҵыз ҿахәҳәаган иҟалеит. Раԥхьаӡа акәны ҳтәылаҿы арадио аԥсышәала ицәажәеит мшаԥы 30, 1932 шықәсазы. Усҟан азыӡырҩцәа ирыдыргалон арадиогазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аҟынтә астатиақәа. Раԥхьатәи атематикатә дырраҭарақәа иреиуоуп «Аҭыԥантәи аамҭа», «Ицәажәоит Аҟәа». Иазгәаҭатәуп Нестор Лакоба ибзоураны Аԥсны иахьаҵанакуа аԥсуа бызшәа ықәыҩуа ишыҟалаз, атехникатә еиқәыршәара ҿыц ргылан. Иахьазы арадио ахырхарҭа рацәала еиларсуп, аус руеит ажәабжьқәа рредакциа, иуникалтәу архив ду змоу амузыкатә ҟәша, ҳџьынџьуаа ирызку «Аԥсадгьыл абжьы», ирацәоуп иалагалоу аҿыц абжьгарақәагьы. Арадио атехникатә еиқәыршәара иагу иабзоу ыҟазаргьы, маҷ-маҷ аусура ԥхьаҟа иааргоит 20-ҩык инареиҳаны аусзуҩцәа, арежиссиорцәа, акорреспондентцәа. Ҳара ҳусура ахәшьара азҭо азыӡырҩцәа роуп. Ҳәара аҭахума, ҳзыӡырҩцәеи ҳареи ҳаимадоуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы аҭел иаҳзасуеит, ирҭаху агәаҳәарақәа ыҟоуп, ирҭаху ашәақәа, адырраҭарақәа, абжьақәыргарақәагьы ыҟоуп. Зегь раԥхьаӡа иргыланы Аԥсуа радио ажәабжьқәа рредакциақәа қәҿиарала аус руеит, Аԥсны имҩаԥысуа ажәабжьқәа зегьы инаргоит аефир ахь. Уи анаҩс атематикатә дырраҭарақәагьы, кык-ҩбак аҿыцқәагьы алаҳгылеит, адырраҭарақәа рцикл ыҟоуп «Аамҭеи ауаҩи» ҳәа. Уи адырраҭара уажәтәи аҩымзтәи ацикл азкызаауеит Аԥсуа радио аҟны аус зуаз, аџьабаа рацәаны избахьоу, акыр шықәса инеиԥынкыланы арадио аҟны аус зуаз, иара убас зыдунеи зыԥсахьоугьы зегьы рҭоурыхқәа аазырԥшуа циклны иалагалоуп. Изгәасҭар сҭахуп, абас мызкы ҩынтә-хынтә аҳәаанырцәынтәи асалам шәҟәқәа ҳзаауеит, уажәы ааигәа асалам шәҟәы соут Испаниантәи, иара убас Германиантәи. Уи нас ахырхарҭа хәыҷык ихазуп, ҳара ҳрадио ацәқәырԥақәа ркуеит уа. Арадио бзиабаҩцәа ҳәа иҟоуп, атехника, амч змоу атехника ахархәарала арадио цәқәырԥақәа ркуеит, нас ҳара ишьақәҳарӷәӷәоит, дара уаҟа рейтинг иазҳауеит рассоциациаҿы. Уи уаанӡагьы ыҟан, уаанӡагьы ыҟан, Еиду Америкатәи Аштатқәа, Иҿыцу Зеландиантәи абас асалам шәҟәқәа радиоархив иамоуп. Иахьагьы иаҳа нас ушьҭа Facebook аҿы ирбоит ҳара ҳатрансляциақәа, убраҟа ирыҩуеит ушьҭа. Егьыс қьаадлагьы аӡәык-ҩыџьак иаарышьҭуеит, аха електронтә версиалоуп асалам шәҟәқәа шаарышьҭуа, аҭак раҳҭоит, убас еиԥш аимадарагьы ҟало иалагеит. Иҿыцу аформат ахь аиасра ҳгәы иҭоуп, 90 шықәса нахыҵлак анаҩсан, ажәабжьқәа адикторцәа роуп уажә иахьа иамоу, адикторцәа рыла акәымкәа, амҩаԥгаҩцәа рыла ажәабжьқәа иазыԥҵәоу раамҭа ҟалоит. Нас атематика дырраҭарақәагьы аҿыцқәа кык-ҩбак ҳгәы иҭоуп, убри алагьы Аԥсуа радио 2-ҟа сааҭ аефиртә аамҭа ацҵара ҳгәы иҭоуп. Асааҭ 7 инаркны азыӡырҩцәа рзы Аԥсуа радио аусура хацнаркуеит ашьыжь адырраҭарала. Иааидкыланы ишиашоу ицо аефир аус ауеит есҽны 6 сааҭк инацны. Аԥсны иахьаҵанакуа араион цыԥхьаӡа еиуеиԥшым ацәқәырԥақәа рҟны азыӡырҩ иԥшаар ауеит аԥсышәала ицәажәо арадио абжьы. Иаҳҳәап, аҳҭнықалақь аҿы уи аҳауа цәқәырԥа 103,7 аҿы иҟоуп. Иҳалшо хәыҷала, ҳзыӡырҩцәа, ҳара ҳхатәы зыӡырҩцәа ҳамоуп, ашьыжь аҭел иаҳзасуеит, ажәабжь рызнаҳгоит, ргәалаҟазаара шьҭаҳхуеит ашәала, ргәы иҵхо зҵаара ыҟазар, ишиашоу аефир аҟны азҵаара цәырҳгоит. Иаҳа иаҳзыӡбар бзиоуп, иаҳзымӡбаргьы изықәнаго ираҳап ҳәа сгәы иаанагоит. Сара издыруеит абыржәы аефир аҿы сымҭатәеи исзыӡырҩуа шырацәаҩу здыруа. Аиаша азыҳәан, уажәы аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан интернет алагьы ахархәара ҟалеит, нас Аԥсны анҭыҵ иҟоу шҳахәаԥшуа здыруеит, Аԥсны анҭыҵ иҟоу азыӡырҩцәагьы шҳамоу здыруеит. Убри азыҳәан иахьынӡасылшо, уи са сымацара сакәӡам, зегьы аус зуа иахьынӡаҳалшо, иахьатәи аҭагылазаашьа иаҳзыӡырҩуа, иҳахәаԥшуа иҟынӡа иҳазнагазар, уи ҳара ҳгәалаҟазаара шьҭнахуеит, иаҳа аусура гәазыҳәара ҳанаҭо. Ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ҳтәыла амца ианҭадыргыла, ажәлар еимыздоз, ирыбжьаз аԥсуа радио акәхеит. Ас еиԥш аҭагылазаашьа иалнаршеит 1993 шықәсазы арадио аҟны адырраҭара «Агәыӷра» аԥҵара. Уаҟа амҩаԥгаҩ Людмила Цобехиаԥҳа ҳтәыла ахи аҵыхәеи рҟынтә иаарышьҭуаз асалам шәҟәқәа дрыԥхьон. Еицәыӡны иҟаз ауаа реибаԥшаара, реицәажәара иацхыраагӡан. Архив иазынханы иҟоу асалам шәҟәқәа реиҭаԥхьара иазку адырраҭара азгәаҭоуп арадио аиубилеи азы. Ишыжәдыруа еиԥш, епоха дуӡӡак амҽханакуеит Аԥсуа радио аира, аҿиара, ашьақәгылара, иахьатәи аамҭа уҳәа. Аԥсуа радио аибашьра аамҭа азыҳәан хаҭала ауаа иазаарышьҭуаз асалам шәҟәқәа еиқәханы иҟоуп, аоригиналқәа рыԥхьара, Аԥсуа радио аусзуҩцәа рыбзоурала, аҭыхрақәа азбжак мҩаԥысхьеит, амонтажтә усурақәа цоит. Аибашьраан ҩ-ганкны иҟәнашеит, ишыжәдыруа еиԥш, информациа азнагара аганахьала Аԥсуа радио иалшаз даараӡа ирацәоуп. Убри ахықәкы инанагӡеит ҳәа уҳәаратәы иҟоуп усҟантәи аамҭа азыҳәан. Иахьагьы еиҭарҿыцны аиҭаԥхьара мҩаԥаагоит 30 шықәса рышьҭахь. Аиубилеитә рыцхә инақәыршәаны Аԥсуа радио аҵаки аҳаракыреи ирышьашәалоу аусмҩаԥгатә ҭбаақәа реиҿкаара нап дыркуп. Мшаԥы 28 рзы Ацәыргақәҵатә зал хадаҟны афотоцәыргақәҵа азгәаҭоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ҷыдала астудентцәеи арадио аусзуҩцәеи реиԥыларақәа азгәаҭоуп. Уи адагьы амза иалакны Аԥсуа телехәаԥшра, иара убас Абаза ТВ аефирқәа рҟны ицәыргахоит Аԥсуа радио аусзуҩцәа алархәны уи аҭоурых анысымҩа, иӡыргам ахҭысқәа аазырԥшуа адырраҭарақәа рцикл. Асҭанда Оҭарԥҳа, Ҭорник Амҷба, Абаза ТВ. Уажәы абар ԥшьымз инеиҳауп Тҟәарчал ақалақь аҟны инхо Сангәлиа Еуген Тархан-иԥа иҟны ҳаҟоуижьҭеи. Аблокадатә қалақь аҟны уеизгьы ицәгьоуп ахныҟәгара. Хырҩа азымуӡакәан рҿаҵа ҳацеиҩыршеит х-уадак змоу аквартира.